Institutu Nasionál Seguransa Sosiál konsege rejista empregadór iha sistema seguransa sosiál hamutuk 5.107, kompostu husi setór privadu iha 5.500, no setór públiku iha 109. Prezidente Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál no Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, Arlindo Pinto, ba Timor Post sesta-feira ne'e iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Nia informa, atendimentu públiku no rejistrasaun kontinua la'o, liuliu ba setór públiku no privadu sira, no ba empregadór sira ne'ebé mak rejista iha sistema seguransa sosiál ne'e hamutuk 5.107. Bazeia ba regras no prosedimentu sira ne'ebé maka implementa iha Institutu Nasionál Seguransa Sosiál sobre atendimentu públiku nian no halo rejistrasaun no inskrisaun la'o nafatin kada loron, liuliu ba setór públiku no setór privadu. Tantu husi empregadór sira ne'ebé maka rejista iha sistema seguransa sosiál, hamutuk 5.107 empregadores ne'ebé maka rejistu. Husi empregadores 5.107 ne'e ita fahe ba setór privadu hamutuk 5.500, no setór públiku hamutuk 109. Portantu, husi 5.107 ne'e durante ne'e rejistu loron-loron, kada fulan sira sempre entrega deklarasaun remunerasaun ba traballadór sira ne'ebé mak durante ne'e fó kontratasaun ka servisu ba ita-nia traballadór sira. Portantu, ba traballadór sira ne'ebé rejista iha sistema seguransa sosiál ne'e hamutuk 161.635, kompostu husi setór públiku ne'e iha 75.865, enkuantu iha setór privadu traballadór hamutuk rihun 82, atus neen tolunulu resin tolu. Ba traballadór sira ne'ebé mak durante ne'e fó kontratasaun ka servisu ba ita-nia traballadór sira. Husi empregadór sira ne'ebé maka rejista sistema seguransa sosiál, ho traballadores hamutuk 161 mil, 635 traballadores ne'ebé maka inskreve iha sistema seguransa sosiál. Husi 161 mil ne'e, fahe ba setór públiku hamutuk 75.865 traballadores, liuliu ba funsionáriu públiku permanente, asesores, nomeasaun polítiku sira ne'ebé mak durante ne'e rejista iha sistema seguransa sosiál. No setór privadu hamutuk 82.673 traballadores ne'ebé mak durante ne'e ativu iha rejime kontributivu seguransa sosiál. No iha pensaun tolu mak INSS atribui ba traballadór sira, hanesan pensaun rejime tranzitóriu seguransa sosiál, rejime jerál, no ikus mak pensaun komplementu sosiál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.